መርሐበ ብኩም ሐይሳም መታቅብላትና። አዜ ምን ድል እንደ አትሌና ለእግል ዮም ዱሉይ ለህላ አኽባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከአወል ኩሉ አርእስ አኽባር እግል ንቀድም እግልኩም። ልኡክ ኤረትርያ እት ወዕላ ሽዑ ቻይና ሻረከ። እት መዲነት ባረንቱ ወዕላ አወልደ እንሳት ገብአ። ንዕዮ ሐረምዝ እግል ሀወኖት መሓደራት ተሀየበ። ርኢስ የመን ለዐለ ዐሊ ዐብደለ ሳልሕ ዮም ክም ቀተለ ተሀደገ። ፍንገ ብሪጣንያ ወተሐድ አውሮጳ ኢመፋህመት ክምሰል ህሌት ትሸርሐ። ኢራን ሚነት ሐዳስ ክምሰል በኔት ልትሸረሕ ሀለ። ምነ አርእስ አኽባር ዲብ ተፋሲሉ እግል ንእቴ። እብ መስኡል ሽኡን እቅትሳድ ሰይድ ሐጎስ ገብረሂወት ለልትመራሕ ልኡክ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት፣ ምን 30 ኖቨምበር እስክ 3 ዲሰምበር 2017 ዲብ ቤጂንግ ዲብለ ገብአ ወዕለ ህድግ ሕዝብ ሽዑ ቻይና ምስል አሕዛብ ሲያሰት እዲነ ሻረከ። ዲብ እሊ መስኡልየት አሕዛብ ሲያሰት ዲብ ወቀይ ሕበር እግል ብንየት ናይ ሕበር ሙስተቅበል ወድ አዳም ለሔሰት ዐለም እባ ትብል ስቅራት፣ እብ ሕዝብ ሽዑ ቻይና ለትነዘመ እድንያይ ወዕለ ምን 120 ደውለት ለመጸው እግል 300 አሕዛብ ሲያሰት ለወከለው ዝያድ 600 ሜልሐት አሕዛብ እዲና ወወካይል ሻረከው። መስኡል ሽኡን እቅትሳድ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ ሐጎስ ገብረሂወት፣ ተጃርብ ወዐገል ኤረትርያ ድድ ፈሳድ ሐንተ ለልብል ስቅራት ለልብል አርእስ እግል ሙእተምሪን ዲብላ ቀደመዩ ሸሬሕ ፋይሕ፣ ፈሳድ እግል ቃራት ሕኩመት ወተናዚም ሲያሰት መብቅያይ ሕማም እግል አሕዛብ ሲያሰት ምን ገቢሎም ምነ ካርሞም አግዳ ዐመል ክምሰል ተሐቆ ለዋደሐም፣ ፈሳድ አሽካል ብዙሕ እንደ ለብሰ እብ ስቱር ለለአሳሕብብ ክምሰል ቱ ዋደሐም። ፈሳድ እግል ወጠንያይ ደሚር ናይ ሽቅየት መቅደረት ሕኩመት ክምሰል ለትሓውን፣ ለሔሳ ሲያሳት እት ፍዕል እግል ልውዓል ክምሰል ለሐይሉ ለሻርሐ ሰይድ ሐጎስ፣ ፈሳድ ሰበብ ናይለ እድንያይ መታክል ወተሐድያት ለቦም፣ ክምሰል ኢቃኑናይ ዐደዮት አዳም ወሰላዲ ላቶም ወራታት ጀራይም ክምሰል ገብእ እብ ፋይሕ ዋደሐም። ንዳል ድድ ፈሳድ ልሳዕ እንዴ ኢለሰሕብብ እግል መዳፈዐቱ ምነ ገብእ ንዳል ወመትአያስ ክምሰል ለእነብት ለሔሰት ፍገሪት ክምሰል ተህለ እግሉ እንዴ አሸረ ህዬ፣ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ወሕኩመት ኤረትርያ አማነት ናይለ አርወሐቶም ምን ደሀበው እግል ሸዐብ ኤረትርያ እስትቅላል ለአምጸው ወስያደት ለአድመነው ፍራስ እግል ኢልጣለሞ፣ እግል ለሐልፈየ 26 ሰነት እስትቅላል እግል ፈሳድ እብ ኩሉ ጀዋንቡ ወእብ ኩሉ ደረጃቱ እግል ልትሓረቡ ክምሰል ጸንሐው ህዬ ዋደሐም። ሕኩመት ኤረትርያ ለታበዐታ ሲያሰት ባሕ ከሀላት እግል ፈሳድ ሳፊ፣ ነዲፍ ወብቁዕ መአሰሳት ወሸቀለ እንደ በኔት፣ ለለደምዕ ተዕብያት ትወዴ፣ ዋድሕ ቀዋኒን ትጃረት ትታባዕ፣ ሳብት ማልያይ መስኡልየት ለረፍዕ መአሰሳት እንደ በኔት፣ ክምሰልሁመ እግሉ ለትገብእ ፍንቲት ጀህት እንደ ከወነት፣ ፈሳድ እት ዶል ዶሉ እግል ዳፍዖት ክምሰል ሳደፋ ህዬ፣ ቃኑናይ ምስዳር እግል ንስአት ለለቀድር ቃኑናይ አዋይን እንደ ወጀደት ትሸቀ ክምሰል ህሌት ለሐበረ አሰይድ ሐጎስ፣ ፈሳድ እብ ዓዳት ሸዐብ ኤረትርያ ዲብ ወክድ ንዳል ተሕሪር አሳስ ለከረ ቅየምመ፣ እቡይ ወኢፉቱይ ሰበት ቱ፣ እግል ለዓዳት ወሰዋልፍ እሊ እግል ሕፍዘት ወረበዮት ፋይሕ ወራታት ክምሰል ገብእ ሸርሐ። እምበል እሊ፣ አሰይድ ሐጎስ ምስል ለትፈናቱ ሰብ ሰልጠት ሕዝብ ሽዑ ቻይና እንደ ትዋጀሀ፣ ዲብ ጠወሮት ዕላቀት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ወሕዝብ ሽዑ ቻይና፣ መትሰዳዳይ እቅትሳድ ኤረትርያ ወቻይና ክምሰልሁመ ናይ መንጠቀት ቅደይ ሀድገ። እብ አሳስ እሊ፣ ምስል ናይብ ወዚር ቅስም እድንያይት ዕላቀት ቻይና ሹ ሊዩቢንግ ዲብለ ገብአት መዋጀሀት፣ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ወሕዝብ ሽዑ ቻይና፣ ታሪክ ወቅየም ክምሰል መልኮ እንደ አሸረ፣ ለፍንገ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ወሕዝብ ሽዑ ቻይና፣ ወክልኢተን ሕኩመት ለህሌት ስትራቴጂያይት ዕላቀት ክሉ ለከስስ መትዐወን ምን ወክድ ዲብ ወክድ ዲብ ፈይሕ ወልትደቀብ ገይስ ክምሰል ሀለ ሐበረ። ምስ ሹ ሊዩቢንግ እብ ጀህታ፣ ቻይና ምስል ኤረትርያ ለህሌት ለዕላቀት እግል ተአደቅብ ክምሰል ተሐዘ እንደ ሐበረት ቻይና፣ እግል ናይ መንጠቀት ሰላም ወመስኩበት ምስል ኤረትርያ እብ ሕበር እግል ትሽቀ ዱሊት ክምሰልተ እንደ ሸርሐት፣ ፍንገ ሕዝብ ሽዑ ቻይና ወጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ዕላቀት ድቅብት እግል ተህለ ክምሰል ትትጻገም አፍሀመት። አሚን ዓም ለጅነት መርከዝየት ሕዝብ ሽዑ ቻይና ርኢስ ሺ ጂንፒንግ እግል ሙእተመር ዲብላ ቀደመያ ከሊመት መክሰቲ፣ አሕዛብ ሲያሰት እዲነ እግል ብንየት ናይ ሕበር ሙስተቅበል ወድ አዳም ወለሔሰት እዲነ ለትመቅረሕ ጸገም እግል ሊደው ሐቆ ለትፋና፣ ዐዱ እግል እድንያይ ሰላም፣ መስኩበት ወዐቦት ለተአገድዩ ዶር ወለትወድዩ ተዓውን ክምሰል ተአደቅቡ አከደ። መሳዋት አወልደ እንሳት እት ኩሉ መጃላት እንደ ደቀበት፣ ዐቦት ወተጠውር እግል አከዶት፣ መዓወነት ኩሉ መአሰሳት ሕኩመት ወመሓብር እግል ተዕቤ ክምሰል ወጅብ፣ ርኢሰት መሕበር አወልደ እንሳት ኤረትርያ አሰይዳ ተኽአ ተስፋሚካኤል ሸርሐት። እት መዲነት ባረንቱ እተ ገብአ፣ እተ ጠውር ወተሐድያት አወልደ እንሳት ለረከዘ ህድግ እተ አስመዐቱ መሓደራት አሰይዳ ተኽአ፣ እተ ሐልፈያ 26 ሰኖታት መሻረከት ወዶር አንሳት እት እቅትሳድ፣ ዓዳት ወእጅትማዕየት ወስያሰት እግል አደቀቦት ጅህድ ገብእ ክምሰል ጸንሐ፣ ወለተትነየት ፍገሪት ክምሰል ትረከበት ምኑ እት ዋዴሕ፣ እፉንቲ ድዋራት ረይም እግላ ግድላ ለለትሐዝዩ ዓፍየት አወልድ እንሳት ለደሮ ወእግል ዐቦተን ለለዐንቅፎ ዐዋዲ ሰበት ህላ፣ ለከስሶም ጀህት ዐቢ እህትማም እንዴ ሀበው እግል ልሽቀው እቡ ትፋኔት። መስኡለት ፈርዕ መሕበር ወጠኒ አወልድ እንሳት ኤረትርያ እት አቅሊም ጋሽ ባርካ አሰይደ ይሕደጋ ዮውሃንስ፣ እት አቅሊም እተ ሐልፈያ ሰኖታት እት ጠወር ወተዐቦት አወልድ እንሳት ለሰጀላ ዐውቴታት ወለሳደፈ አግደ ተሐድያት ለከስስ ተውዲሕ ሀባት። ክሽቦ፣ ህዳይ ስነት አዳም ለኢባጽሐያ፣ መሻረከት እት ተዕሊም ድህርት፣ ምነ አግደ ተሐድያት ክምሰልቶም ለሸርሐት አሰይደ ይሕደጋ፣ እሊ ዴረት ዐዋዲ እግል እስረት፣ ምስል ለትፈናተው ሰብ ሽርከት ለገብአ ጅህድ ወነቲጀቱ እት ሀበተ ሐብሬ፣ ለጸንሐ ኢራትዕ ፈሀም እንደ ትበደለ፣ ፈዝዐት ሙጅተማዕ እት ዐበዮት ለተትናይት ፍገሪት እግል ልሰጀል ክምሰል ልትቀደር፣ ምናተ እስክ እለ ጅህድ ክምሰል ጣልብ አትፋቀደት። አሰይደ ይሕደጋ እንደ አትሌት አወልድ እንሳት ናይ እጅትማዕየት ወእቅትሳድ መናበረተን እንደ ሰኔት ቀደም እግል ሄርራ፣ ናይ ሰልፍያት ወዕዳጋ በራምጃት እት ልሰርገል ክምሰልሁማ ናይ ምህናት ተእሂል እንደ ትነዘማ እግለን መበገስ ለትገብእ ሰዳየት ረክበ ክምሰል ህለ አፍሀመት። እተ ህድግ ዲበ ሐልፈያ ሰኖታት ሕርየት ዲብ አቅሊም ጋሽ ባርካ እንሳት እት መጃላት ዓፍየት፣ ተዕሊም፣ ሐርስ፣ አሽቃላት ብስር እዴ፣ ተጃርት፣ ሰልፍያት ለዐለት እግለን መሻረከት ወለርእያሁ ተጠውር ለከስስ ናይ ድራሰት ተቅሪር ትቀደማ ወተሀደጋ ዲቡ። ሙዲር ዓም ክዳማት እጅትማዕየት ለእቅሊም አሰይድ ገብረስላሴ ነጋሽ እተ አስመዐያ ከሊመት፣ እተ እቅሊም ተጠውር አወልድ እንሳት እግል አከዶት ገብእ ለጸንሐ መዓወናት እብ ለትወቀለት እግል ለአተላለ ክምሰልቱ እብ ስም እዳረት አቅሊም ጋሽ ባርካ አከደ። ምን ቃኑን ባራ ላቱ ንዕዮ ሐረምዝ እግል ሀወኖት ምን ሰሪት እግል ልድሓን ወዲብ መታብዐት ወሓለፎት ሐብሬ ሐድረት በህለት አምዕላይት የለሎም ለረከዘ መሓደራት ዲብ ዮም 23 ኖቨምበር እት መዲነት ባረንቱ ተሀየበ። ለህደፍ ዲብ ቃረት ሐረምዝ አቅሊም ጋሽ ባርካ ለሸቁ አንፋር ውዛረት ሐርስ ወመስኡሊን ዐማር እቅትሳድ ለተሀየበ መሓደራት ፈሀም ለአንፋር እንደ ዐበ፣ እፍንቲ ዲብ ሓለፎት ሐብሬ ሐድረት ሓለት ሐረምዝ እግል ልተብዕዎ ለወጅብ መምርሕ እንደ ተሀየበው፣ ዲብ ሕፍዝ ቴለል ሐረምዝ ወዶር እግል ልቀድሞ ክምሰልቱ እት ውዛረት ሐርስ ሙዲር ርዝቅ ጠቢዐት አሰይድ ያዕቆብ ዮሐንስ ሐበረ። እርትርየ እት ሰነት 1975 ነፈር ናይላ 182 ድወል ለትከምክም እት ራቀቦት ምን ቃኑን ባራ ላቱ ንዕየት ጊመት ሰሪት ለአንጦጥል እቶም ለህለ ሐይዋናት ከደን ወዕጨይ ለትከድም እድንያይት እትፋቅየት ክምሰልታ እንደ ሐበረ ሰይድ ያዕቆብ፣ ምን ሰነት 2001 እብ ሰበት ለእት ምዲርየት ጋሽ ልዓል፣ ሃይኮታ ወጎኜ ለህለው ሐረምዝ ዲብ እድንያይ መሕበር ራቀቦት ምን ቃኑን ባራ ላተ ንዒ ሐረምዝ ዲብ አፍሪቀ ሐብሬ ተሓልፍ ክምሰል ጸንሐት እንደ ሻርሐ፣ ለብንዕየቱ ናይ ሰልፍ ላቱ መሓደራት ለዐለ ድዕፍ ሓለፎት ሐብሬ እንደ አርተዐ፣ እግል ዝያድ ሽቅል አርድየት ለለጠፈ ክምሰልታ አፍሀማ። ምነ መሕበር ሚስተር ታፒራ ቺሞቲ እብ ጀህቱ፣ አግደ ሰበብ ሀጎጋይ ብዝሕ ሐረምዝ አፍሪቅያ እንደ ደረሰ፣ እብ አንፋር ድወል ገብእ ለሀላ ድራሳት ለለደቅብ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ ሞት ሐረምዝ ዲባ ትሳድፍ እተ ኢነት ለደርሰው ሐብሬ ሳብተት ወሐድረት እግል ልወስቆ ወዲበ ከሳ ጀህት እግል ለሓልፍዋ አትፋቀደ። ሙሽተረከት ብጀህቶም፣ ቅያድየት ቀትል ሐረምዝ እግል ሀወኖት ዲብ ሕዝዓት ምስል ለነብር ሙጅተማዕ እት ራቀቦት ሐይዋናት ከደን ወዕጨይ፣ ምስል ለሸቁ አንፋር ለህሌት ዕላቀት አደቀቦት፣ በአስ ሐረምዝ ወስካን ለለህውን መባደራት ነስኢ፣ ሙራቅቢን አትናያት፣ ምነ እመት ሐሳር እግል ልሸቀቱ ለወጅብ ክምሰልቱ እንደ ሻርሐው፣ እትለ መጃል እሊ ምህነቶም ለትጠልቡ ዶር ክምሰል ቀድሞ አከደው። ስካን መዲነት ድባርባ መአሰሰት ንዋይ ወዘሪ ኤረትርያ እት ድዋሮም ዲባ ዘርአቱ 500 ሄክታር ሽዕር ወሽንራይ ኬዋ ወዓጪድ ሰርጉ ለህለው። ለመሽሩዕ ታብዕ ለሀላ በዐል መቅደረት ዐማር ዘርእ ናይላ መአሰሰት ሻብ መድሃኔ ገብረመስቀል ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ እተ ባካት መጥመጦርለ እተ ሐሊብ ወፍገሪቱ እግል ልዕቤ ለትበገሰ በርናምጅ፣ 460 ሄክታር ሽዕር ወሽንራይ፣ 40 ሄክታር ህዬ አልፈ አልፈ ክምሰል ዘረአ እንደ ሐበረ፣ ለናይ ዐጪድ ወራት 85 ምን ምእት ክምሰል ተመ ሸርሐ። መስኡል መታብዐት ዐማር ደገጊት ምዴርየት ድባርበ ሰይድ ግርማይ ተክላይ ብጀህቱ፣ ለመአሰሰት ምስል ሸዐብ ዕላቀት ሽቅል እንደ ከልቀት ለለአደምዕ ወራታት ሰርግል ክምሰል ህሌት እንደ ሐበረ፣ ክል አምዕል 650 ስካን ዲብ ናይ ዐጪድ ወራት ሻርኮ ክምሰል ህለው ሐበረ። መትበራዕ ደም እግል አደቀቦት እበ ገብአ አትፋዝዖት ደራሰ ወሙደርሲን ምዴርየት ከረን ወሐጋድ 250 ዩኒት ደም ክምሰል ትበረዐው ተሐበረ። ርኢስ መሕበር መትበራዕ ደም ፈርዕ አቅሊም ጋሽ ባርካ መምህር ቺኔ ዋርቄ እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ መዳላይ ደራሰ ዲብ መትበራዕ ደም ምን ወክድ እት ወክድ ዲብ ወስክ ክምሰል መጽአ እንደ ሐበረ፣ እት ክለን ደም ለትበረዐው እተን መዳርስ ለትትሐመድ መዓወነት ክምሰል ዐለት ሸርሐ። ህቱ እት ደንጎበ ወቀሎት ፈሀም ዲብ መትበራዕ ደም ናይ ሑዳም ወራት ክምሰል ኢኮን እንደ ሐበረ፣ እብ ሰበብ ኢረኪብ ደም ለገይስ አርወሓት እግል ኢትህሌ ኩሉ ለከስሱ ዶሩ እግል ልቀድም ትላከ። ሐይሳም ሙተቅብለትነ እሊ ለቀደምነ እግልኩም አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ። አዜ ለንትዐደ ዲቡ አክባር ካርጅ ቱ። ከደሐን ጽንሑነ። ርኢስ የመን ለዐለ ዐሊ ዐብደላ ሳልሕ ዮም 4 ዲሰምበር ክምሰል ቀተለ እግል ዔማታት አክባር ሖትይን እንደ ዘክረየ፣ ከፈ እቱ ጥለቅ ክምሰል ልትቀተለ ልትሸረሕ ሀለ። ርኢስ ለዐለ ዐሊ ዐብደላ ሳልሕ፣ ዲብ የመን ለሀለ ወሳልሰይት ሰነቱ እድውር ለሀለ መሻክል እግል ሀወኖት፣ ምስለ እብ ስዑድያ ለልትመረሕ ልብን ድወል ዐረብ እግል ልህደግ ዱሊ ክምሰልቱ ዲብ ዮም 2 ዲሰምበር ዲብ ሀበዩ ሸርሕ ክምሰል ሐበረ ልትዘከር። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ቀትል ዐሊ ዐብደላ ሳልሕ፣ አምን የመን እግል ኢኬልም ወአምንለ መንጠቀትመ ተእሲር እኩይ እግል ኢደቱ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ለሐብሮ። እት መዲነት ሰንዓ ወድዋራ እባ ዘይድ ለሀለ ደጊሽ፣ እትለን ሰለስ ምዔላት ሌጠ፣ ሐድ 130 ነፈር ክምሰል ቀተለው ልትሀደግ ሀለ። ቀድየት ፈጊር ብሪጣንያ ምን እትሓድ አውሮጳ እበ ከስስ ዲብ ቤልጅም መዲነት ብራስለስ ገብእ ለህለ ህድግ፣ ብሪጣንያ ወለእትሓድ ፈርጎም እንደ አጭበበው እግል ለአጥበቦ ክምሰል ኢቀድሮ ልሸረሕ ሀላ። እትሓድ አውሮጳ ምስል ብሪጣንያ እትፋቅያት ትጃረት እግል ቲደ ሐቆ ገብአት፣ ሰልፍ ቀድየት ሕዱድ አየርላንዳ እበ ከስስ ለቀንጻት ቀድየት እግል ተአስክብ ክምሰል ባ ልኩይ ህላ። ህድገት ብሪጣንያ ላኪን ቀደም ለገብአት ቀድየት እትፋቅየት ትጃረት እግል ትትፈረም ጠልቦ ሰበት ህለው፣ ክለ ለጀህት እት ንቅጠት ሳብተት እግል ልብጽሖ ለህለ በክት ሑድ ክምሰልቱ ምተቅብለት ለአፍህሞ። ብሪጣንያ ምነ እትሓድ እንዴ ኢትፈግር፣ እትፋቅየት ትጃረት ሐቆ ኢፈርመት፣ መትፈንታይ ተጃረት እግል ኢልሳድፋ ሰብ መቅደረት እቅትሳድ ፈርሀቶም ሸርሖ ህለው። ክለ ለጀህት ቀደም እላ ለወደው ልቃም፣ ዲባ ቀድየት እግል ለአትፍጎ ክምሰል ኢቀድረው ልትአመር። ብሪጣንያ ዲብ ወርሕ ማርስ 2019 ምን እትሓድ አውሮጳ እግል ትፍገር በርናመጅ ክምሰል ሀለ እግላ ተቃሪር ለሐብር። ኢራን ዲብ ምሒጥ ህንድ ለቀርበት ክምሰልታ ለትሸርሐት ሚነት ሐዳስ እብ ኦሮ ሚልዮን ዶላር በኔት ከሌት። እለ ዲብ ግብለት ምፍጋር ጸሓይ ለዓድ ለትበኔት ዲብ ዮም 3 ዲሰምበር ረስም ለደሐረት ሚነት፣ ምስል ድወል ምግባይ ኤስያ እብ ዓመት፣ አፍጋኒስታን ህዬ ፍንቲት ለባተ ዕላቀት ተጃረት እግል ተዓበ መስኢት ገብእታ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ብናለ መሽሩዕ 235 ሚልዮን ዶላር ሰዳየት ለወዴት ህንድመ፣ ምና መሽሩዕ መትነፈዓይት ክምሰል ገብእ ሕቡር ህላ። እለ ሚነት ሐዳስ፣ እብ ሰበብ መነዕ አምሪካ ተእሲር ገብእ እቱ ለጸንሐ እቅትሳድ ኢራን፣ ዲብ አትሐሶሳይ ዶር ሰኒ እግል ትቀድም ክምሰል ቀድር ልትሸረሕ ሀላ። ናይ ደንጎባ ኸበር ናይ ደንጎባ ኸበር አምሪካ ወግብለት ኮርያ። አምሪካ ወግብለት ኮርያ ቀደም እላ ምና ወደያሁ ተድሪብ ዐስከሪ ለዓባ ክምሰልቱ ለልሻራሕ ተድሪብ ሕበር ቅዋት ጀው ወድያ ክምሰል ህለያ ትሸርሐ ከህለ። እተ ምን ዮም 4 ዲሰምበር እግል መደት ሐምስ አምዕል ለለአተላለ ተድሪብ ዐስከሪ ሐድ 12000 ዐሳክር ለብእቱ ዴሽ ዐቢ ወዝያድ 230 ጣይራት ሐርብ ክለ ለደውለት ሻርከ ህለያ። ሀይአት አምሪካ ዲብ ሀበው ሸርሕ፣ ለተድሪብ ሕበር እግል አድመኖት አምን ሽብህ ጀዚረት ኮርያ ለአመመ ክምሰልቱ ሐበረው። እሊ ሳምን ግራላ ቅብለት ኮርያ ለወዴቱ ወለገብአ ድዋራት አምሪካ እግል ልዝበጥ ክምሰል ቀድር ለሸርሐቱ ጀርቤ ባሊስቲክ ሚሳይል ልዝበጥ ክምሰል ክምሰል ህለው እንዳ ሸኬት፣ ዐዱ ለተድሪብ ዐስከሪ ክምሰል ኢተአመሽሽ ምኑ ሐዘረ። ሽብህ ጀዚረት ኮርያ፣ ቅብለት ኮርያ እበ ትወድዩ ለህሌት ጀርቤታት አስለሐት ነወዊ ወአሜሪካ ወዲባ መንጠቀት ለህለያ ሰብ ሽርከተ ላተን ድወል እበ ወድያሁ ለህለያ ናይ ሲያሰት ወዐስከርየት መናወራት ርብሽት ክምሰል ህሌት ልትአመር። ከገድም ሐይሳም ሙተቅብለትነ ለእግል ዮም እድልያም ለዐልነ አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ዲብ ልታም ሀላ ወተሐንመዮ።